का रे दिनू, क्यां जाई रो तू? कई हुणियो के नी हुणियो थें गाम में? कई रे, मैं तो कई नी हुणियो का दादा, ने हुणियो मेलो कई कोनी मैं तो गाम में। अरे, आखा गाम ने नगे पड़ी गई ने, थने नगे नी पड़ी। अरे, आपणे उण दन वातां कर रहा था। हाँ, हवेली री बोतरी। हाँ, तो वी बेठा था कि नी बेठा था, दोई चिंटू ने मिंटू। हाँ, तो ये 2 दिन बाद फिर कई है कि अड़ावे कई दारू वारू पीधू। तो ने फिर अड़ावे नशा पत्ता में कई है कि वां चली गया हवेली में। तो अड़ा ने कई है कि कणके ई भी अड़ा ने तो असा मारिया, असा मारिया के खून जरा कर दीदा। कड़ी मारिया हवेली में? अबे आपणे कई ने के भगवान जाणे। अभी तो कई बताड़ रहा है कोनी ने, एकी बेकी बाता कर रहा है। तो क्या आई गया घरे? क्यां है वी? अरे, घरे तो नी आया ने, उन्होंने तो अस्पताल में भर्ती कर रखा है। हाँ, ये पटेल बा गया था गाम रा हमीचार लेवा ने। उन्होंने तो भर्ती कराया। वां हवेली वां पड़िया था, कड़किया फेंकी रखा था उन्होंने को। तो फिर भर्ती कराया तो वां हमीचार लेने आया ने, उन्होंने बात करी। तो कई आपणे भी चालां कई हमीचार लेवा ने, हाऊ लागेगा। आखा गाम रा जाई रहा ने, आपणे जावांगा तो हाऊ लागेगा, है? ने आपणा तो ये तो हंडे रहता, तो कहता के लोग कहेगा के अड़ा हंडे रा ज आया कोनी। हाँ, जाणू तो पड़ेगा, नी तो लोका हाऊ थोड़ी केगा। ना हाऊ कई केगा, हमीचार लिया आवां, कई कतरी कई लागी, आपणा ने भी नगे पड़े। ये सोरा कई है के आपणे वाता कर रहा था नी, तो ये मजाक हमजी रहा था के सब मजाक कर रहा ने। जाई ने देखी ने तो आवां, जाणे कई है माई, है कि नी है, तो अबे नगे पड़ी गया ने। अरे, नगे कई पड़ी, ये तो भगवान हाऊ के दो कण आड़ा दीदा, नी वंची गया, नी तो वां जावा बाद कोई निकलियो नी बाने। हाँ, सही बात है। अबे लालच तो बुरी बला है, लोग के सही के। वाह, तो जाया वां फिर, आपणे भी हमीचार लिया वां, कई तो कई मामलो है देखां। हो, जाया वां, चलो। दादा, देखीन चालजो, रोड घणो चाली रो। हो, हो, मु देखीन चालूं वां, तू आई जा पाछे पाछे। आओ, आओ, किसका इलाज कराना है, क्या हुआ, दादा? हाँ, हाँ, मना इलाज नी कराणो, मांके गाम रा दो भर्ती है नी, चिंटू ने पिंटू। हाँ, मैं तो वणा मलवा ना आया, मैं इलाज कराने नी आया। अच्छा, अच्छा, वो लड़के, वो तो कमरे में है अस्पताल में। हाँ, अस्पताल के अंदर है, बेड पे लेटे है वो तो वार्ड में। हाँ, तो सर, मिलना है उनको। हाँ, जाओ, बिल्कुल, मिल लो, मिल लो, बिल्कुल मिलो। दादा, नींद आई री देखा यार, तो ये तो। का, कई हालत कर दी अड़ी री, हैं? यो तो हाऊ ज बाता कर तू। ना, कई वई गयो खा रे ने? उल्टी गाजर खा दी के? कई उठाड़ा कई? हाँ, देखा, हम बोला सही देखा, कई के? बेटा चिंटू, ए चिंटू, ए चिंटू, उठो। हा, भूत, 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 भूत। ओए, भूत आई गयो, भूत आई गयो, उंसड़ो रे, भूत आई गयो। ए, धोती वारो भूत आई गयो, गेड़िया वारो भूत आई गयो। अरे, मने मार दे, भूत आई गयो रे, भूत। ए बेटा, मैं भूत कोनी। अरे, मन्ने ओळख्यो कई? दीनू, थारे दीनू काको ने दादा। हाँ, थने वार्ता केता नी वी। हाँ, का रे बेटा, मैं तो घणी वार्ता हुणाई थाने, के भूली गयो कई? भूत आई गयो, भूत, भूत आई गयो, भूत, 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 भूत। ए बेटा, यहाँ तो कई भूत कोनी। तो या बात वताड़, तू वहाँ कायो तो गयो तो हवेली में? सब के सब मरेंगे, सब के सब, वो किसी को नहीं छोड़ेगा। हाँ, सब के सब मरेंगे। भाग जाओ, यहाँ से भाग जाओ, भूत आने वाला, भाग जाओ। यो तो वई गयो वेंडू। हाँ, डर गयो है, धमक भरी गई में। वेंडू वई गयो, एकी बेकी बाता करवा लग गयो। यो है नी, अस्पताल रो काम कोनी। अस्पताल में तो यो कदी हाऊ नी वेगा। अने क्या है कि भोपा मुट्ठी में बताड़ो ने। हाँ, जातरी जातरी कराओ, तो कई थोड़ा बहुत भूत प्रेत रो असर वेगा तो उतरेगा। कांगा देखा आड़ी पज्जी ने, पज्जी आई जात कांगा कड़किया गोता खाई रहे वे भी बाने, के केरियर जूस लेवण जाऊं, केरियर जूस लेवण जाऊं, आ जाइए देख। ओ थारी के तो नींद आई गया ने तो, गोता क्यों तो घणो खतरनाक। वाह, वाह, होन तो ने, वणी मलां रे पिंटू ने, वो कई कर रो देखा। वो क्यां है? तो आगे दो पलंग छोड़ी ने, वणी का पलंग है, वो आगे पड़ियो थो है वो। चलो, वणी कन चालां। चालां, आगे है क्या वणी कमरा में? हाँ, आगे चालो, आगे। है मी जेठ मार, वो भूत आई गयो, भूत। अड़ी री हालत भी असी ज है देखा। का रे बेटा, मना नी ओळख्या? मु दिनू। हम क्या करे दीनू का रे, दीनू तो मर जाएगा। एक तो हमीचार लेवण आया, ने कई रो दीनू तो मर जाएगा। ए, यो, यो पागल, हाँ, यो तो कई बाता करेगा। ए टकला, कई बोलियो रे? माथा पे एक बाल कोनी, कई कह रहो? कई खसर फसर वई री, हैं? दऊं कई, माथा पे बाल एक नी रहेगा, वैसे बाल भी कोनी टकला, ओए, गंजो, गंजो, गंजो। ये बेटा, ऐसा नी के, बड़ा बुजुर्ग है। कई बोले रे? तेरी धोती फाड़ी ने फेंक दूं ने आज, हैं? पतंग उड़ी दूं, हवा में उड़ी जाएगा, पो, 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 पो। यो तो वणे हरीको वई गयो तो, दोई खाई का वही, दो ही घंटा वही, पागल वई गयो, तो पागल। ए, ये दुनिया तो पागल है, ये दुनिया पागलखाना है, और ये डोकरा भी पागल है, और धोती वाला भी पागल है। हाँ बेटा, मैं तो पागल हाँ ने, तू जाजो है। हाँ बेटा, हाँ, सही कीधु। ओके कह रो, अड़ा दो बज्जिया ने केणो पड़ेगा, अस्पताल भरोसे मत रो। ठीक है, पट्टा पट्टी वई गी है, ना अबे अड़ा कही के जातरी जातरी कराओ अड़ा री। तो ज हाऊ वेगा, नहीं तो सास वेंडा दौड़ेगा ही। हाँ, कुतरा दौड़ेगा ना, घूम ने पटास खावेगा ही। कां देखा चालां, बाने चालां, देखा मली जात कां दोई ने, दोई रे बज्जे आया है देखा। का दादा, थे तो अस्पताल में तो कोनी, ने यां कई कर रहा है? ओ, कई करां, चा पानी पीवण आया ने ले जावां थोड़ी घणी चा। कई केतो डॉक्टर फेर? डॉक्टर तो कई रो के अभी तो रहने दो, भर्ती रहने दो, इलाज चलेगा ना, ऐसा, ऐसा कई रो है। अरे, यो तो ठीक है डॉक्टर रो इलाज। एक काम करजो, अने कई एक जातरी जातरी कराओ, भोपा मुट्ठी वताड़ो, तांत्रिक कने एक क्या क्या कराओ, तो सही वई गयो। हाँ, हवेली में गया था ही खजाना लेवाने, तो वहाँ कई एक भूत वूत नगे आई गयो अड़ा रे। हाँ, मु भी यो ज सोची रो तो के करां कई के यार। हाँ, करांगे, यो न्याती वई जा, छुट्टी कर दे, ने फेर घरे ले जाओ, नी तो फेर ले जाजो, मने कीजो, मु ले जाऊंगा बढ़िया जगह। हो, हो, चलांगा।